Hkanghkyi mó eq nochoq mó. Hí hpyang lhê, hkyuî gyai hîng mù wum-o le gyai bo é nochoq mó radu nyi ri ga. Haû su za nochoq mó lé zo naû luî ayang ulhum ngháng mù mying wún nyi é hkanghkyi mó radu le nyi ri ga. Nghut kôlhang, nochoq mó gi gungdu ko mù wum gyai bo é yanmai, hkanghkyi gi, "Ngò yhang lé a ung é nghut lhê. Nghut kôlhang, lamá wá yhâng chyáng no hkyuî a yuq é nghut le, yhang lé ngò wó ngat zo bê" ga we mai wú mù myit nyi ri. Ra-nyí má hkanghkyi mó gi nochoq mó chyáng ê luî, "Buinùm hpó ê, náng é ulhum gyai yúng ri lhî. Hkyuî le wik wik chûn yúng dik ri. Nghut kôlhang, ra-nyí lhê é buinyì má náng é hkyuî chûn é yanmai, nàng yhup nyi é hkûn nàng lé zu râ lhê ô. Jamjau gyai huî lhê, sidiq aq ô" ga taî mù yoso shut din wang ló byuq ri. Nochoq mó le yhâng é hkyuî gi yhang lé zu nhô ngàm luî, yhâng chyáng hkyuî dap é lé a ô naù lo mù, hkyuî lé gyuî shoq ga luqgok bùm má htung mù yhâng é hkyuî í hkyuî gyuî byuq bê nghut ri. Ra-nyí má hkanghkyi mó gi nochoq mó chyáng lé luî, "Ha ha ha" ga htê htân dik é èq wuì mù, "Ahkuî kúm ngò nàng lé wó zo bê. Hí lhê gi náng chyáng hkyuî yuq é yanmai ngò nàng lé gyuq mù, náng é hkyuî lé gyuî byuq shoq lé mhaû é nghut lhê" ga taî kat ri. Haû htâng hkanghkyi mó gi nochoq mó lé mabyoq châng hô mù ngat sat zo pyám ri. Maumyi shî gi shî má ban bê nghut lhê. Nga-nhúng shî maumyi má wú mù luî èq, nga-nhúng wó mhoq hkang nyi hkyô gi, nga-nhúng é gungdu mó, nga-nhúng lé byi tô é Garai Gasang yhang mai byi é chyeju gungdu shî gi, nga-nhúng manú a dán é haî le a bo, chyok gagú do râ jowò nghut é myhê lé nga-nhúng wó mhoq yu é nghut lhê.